Coba mancing, bro. Di feri. Mancing-mancing. Nah. Oke. Harus umpan wadai, roti-roti. Woi, banyak sekali, bro. Sampai hampir 10 pak. Dikurang nolnya kan? Bujur. Langsung feri, bro, lah. Airnya bagus, bro, lah. Apakah ikannya bagus juga kan? Atau bagaimana? Ayo. Itu namanya mancing. Oh. Kejar, bro. Kejar, bro. Kejar, bro. Oi. Anak patin, bro. Hampir 2 kilo. Timbang bolak-balik. Tete. Kali tete, bro. Bro. Iya. Jadi. Ya, mentok, mentok. Mentok, mentok. Mentok, bro. Oh, kayak apa, bro? Oh, bro. Bro, bro. Ya, bro. Bro. Sabar, bro. Masuk, bro. Masuk, bro. Tarik kah? Tap. Oh, dengan banar. Lepas. Hah? Oh. Receh, bro. Malah gitu. Yuk, men. Mau pindah spot dulu. Halo. Pindah dulu. Banyak kayunya, hampir 5.000 sudah batunya hilang. Timahnya tuh. Nah, pindah dari feri mau ke hulu. Santai dulu dikit. Iwaknya hampir 5.000 sudah, bro, lah. Iya. Ya. Mantap. Nah, spotnya baru, bro, lah. Wah, mantap, bro. Bisa barang baru juga, spot baru, bro. Spot kanal. Kanal iwaknya nih, bro. Nyala ko, bro. Oh. Iyo lagi, bro. Mantap, bro. Iya, bro. Bro. Oke. Ini dah dua. Nah, bro. Apa lagi, bro? Lagi, bro. Go. Oh, bro. Oh, bro. Oh, bro. Ada lagi, bro. Strike lagi, bro. Oke. Strike terus, bro. Wih, lawang nih, bro. Wih. Wih. Patin rambai, bro. Sabar, bro. Sabar, bro. Patin rambai, bro. Ayo. Patin rambai lagi, bro. Ayo, bro. Oh. Gampang. Ya, lagi tembak. Lah, tuket. Lah, tuket ke mainan. Tuh, kuat. Sorry. Aduh, oh, bujur, bro. Bujur lebih, bro. Cek lah, ngejak, bro. Oh, aneh. Ara jika, bro? Are sampai ku kapi, bro? Dua jumbo. Dua jumbo. Double strike, dua jumbo. Woi. Woi, bro. Tetap, bro. Iya. Woi, no. Kai, ya. Santai, santai. Sama iwak gitu. Gerek, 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 ya. Santai, santai, payak. Lawang. Ya. Kare payak, payak. Ela kan man jual anu. Lakukan kita. Lakukan kayu. Tu, kosong tuh. Iya, tali itu tu dah kita. Oh. Santai, santai. Santai, santai. Ai, apa? Kuling tadi. Santai, santai, ya, lalu, lalu melawan. Ya, sempak penyok kalau kah. Oke. Patin rambai. Patin rambai, bro. Iko, bro. Iko, bro. Pak, iko. Pak, iko. Tong segah, hai, segah. Ya. Iya. Apa namanya itu, bro? Patin rambai, bro.